Ram doke bangsi adil sike kamal ko jareke. Ko tep kadore ke sisa nadi gane rena hai me saramona. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Kristoo angni ka·sara Father Gabriel M. Sangma, Father Kiran, Father John Paul, my dear sisters, aro an·chingona sokbagipa Barat aro Nohalam Parishni aro gipin Parishni dilgiparang aro memberrang. Da·alo bia ka·ani sakramentko ra·chake gital nokdang a·bachengna sikgipa Munai Parishni jora ripengrang aro je bi·sarangko napbolemung mondolini member ong·atna sikgipa ma·gipa pagiparang. Parish Councilni memberrang, mondolini aro songni dilgiparang. Na·simang sakantiko changsatai, anga aro Father John Paul, sisterrang aro Munai Parishni pilak dilgiparangni bimungo, na·simangko anga rimchaksoana namnika. Aro dingtangmancha Father Gabriel, an·tangni gital Parishko done, Budbar salonin, an·chingni Sobana dongo, da antisani programko dake, an·tangni kamrangko galchipe ianona re·baaha. So, thank you very much, Father, and we will pray for him. Aro an·chingni Parishna dingtangmancha bi·chakna, an·ching Fatherko mol·molna. Aro sisterba an·ching baksa donga, sisterba dingtangmancha Sister Agatha, uamang an·tangni kamrangko done, an·chingko skina re·baaha. An·ching uamangni aganprakanichi, Isolni gimin, Nama Kattao pangchake, Isolni gimin, mondolini gimin, Kristona krae janggi tangani gimin, dingtangmancha Isolo maidake an·ching bi·na nanggen ine, chengcheng an·ching skigiparang an·chingko skiaha, uko an·ching gisiko done, practice ka·na, Gisik Rongtalgipani dakchakanikoba ia Misa bolio bi·na hai. An·ching kusi ong·e, katchae, damsan ia Misa bolio bak ra·pana, Isolko mittelna rasong chaatan baksa, an·ching pilak nanganirangna hai an·ching Isolo bi·na. Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani, aro Gisik Rongtalgipani nangrimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Raksaba ya ditsa kija, ditu sasum bane. Jisuna rasong. Halleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ha kane ka step ba phyrnai nga ïa kylla ban priang khyndiat, ban harai, ban tari ka ktien jong U Blei. Ba ngi ïohsngew ka jingpule mynta ka sngi, kaei ka kren, kaei ka batai, kaei ka ong, kaei ka ïathuh ïa nga bad ïa phi. Baroh ngi tip ba ha kane ka sla pyrthei don kiei kiei kiba bha bad kiei kiei kiba sniew. Ïa ka sngi, ki khlur, ki dieng ki siej, ka bam ka dih, ka ïing ka sem, ka jinglong lok, bad kiwei kiwei kiba lah kyntiew ïa ka jingsuk jong ngi, ngi kheiñ lut ki dei kiba bha. Ïa ka jingthngan, ka jingsliang, ka jingpang, bad ki jait bapher bapher, bad ki jingsiat kiba kylla, nalor, na dong ha dong, bad ki jingjia baroh kiei kiei ki pyntroiñ ïa ka jingsuk ka jong ngi. Ngi kheiñ ki baroh ki long kiba sniew. Ki longshuwa jong ngi ki ai burom ïa U Blei, U Blei uba khlaiñ tam uba ieid ïa ngi. Bad uba thaw kiei kiei baroh kiba bha. Bad kiei kiei kiba sniew pat ki kynnoh ïa u ksuid. Lada jia ka jingsniew eiei ïa ki. Lada ki jingthung ki jingtep ki sniew. Lada uwei na kiba ha ïing ha sem u pang. Lane lada jah, ba jah ki jingri. Ngi ngeit ba dei u ksuid ba la leh ïa kine ki kam baroh. Kim sngew don bor satia ban ïaleh pyrshah ïa ki mynsiem bymman. Da kaba tyrwa ïa ka jingkñia ha ki. Da kaba ki leh. Da ba kim don ka jingngeit. Te ngi leit kyrpad ha ki briew kiba don ban mane ïa kum kita. Te ka jingpule mynta ka sngi ka batai ïa nga ïa phi. Ba ngi long ki Khristan. Pynban ngi shem ba ngi dang tieng eh ïa ki mynsiem bymman. La ju ïathuh ïa ngi ba ki Khristan kim dei ban tieng shuh ïa ki. Hynrei haba jia sniew bok eiei ha ïing ha sem ki jong ngi, ngi kynran dien noh ïa la ka jingngeit. Bun na ngi ngi kong ngi shap. Ngi khot ki katekis, ngi khot ki rangbah balang, ngi khot ki nongpynduwai, ngi khot ki lyngdoh ban duwai, na ka bynta ki tuk bidang kami ki jingduwai. Khamtam kiba pang, kiba shitom, kiba shem ki jingeh bapher bapher. Bad lada ngi sngew, ngi shem ba kam long, kam jia satia ei ei, te ngi kynran dien noh, ngi klet noh ïa ki jingngeit jong ngi, bad ngi kloi ban phai, ban khot ïa kita ki nongkñia jentil, ïa uba ki ngeit ba don ka bor ba ka pang. Te hangne ban men ko para, ki don ki jingkylli mynta ka sngi nga bad ïa phi. Kaba nyngkong, hato ngi dei ne em ban ngeit ha ki mynsiem bymman? Ka por baptisma ki la kylli nga bad ïa phi, shwa ban pdiang ïa ka baptisma. Haduh katno ki lah ban pynmynsaw ïa ngi kita ki jingsniew bad kita ki jingbymman? Kaba lai, u Kristan u don lad ne em ban ïada ïalade na ki mynsiem bymman? To ngin ïa peit khyndiat ka jingngeit kaba la hikai shaphang ki mynsiem. Ka jingngeit ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u la thaw ïa ki baroh kiba don, ba ki mih ha kane ka pyrthei. Ym don kaei kaei kaba im ïa kaba U Blei um shym la thaw. Ym don kaei kaei kaba bakla, ne kaba sniew, ïa kaba U Blei u la thaw. Kaei kaei kaba sniew kaba mih na kane ka pyrthei kam shym la wan na U Blei. Kumta ym don mano mano ba thaw kaei kaei kaba sniew. Baroh ki long hi ki jingbha. Kiba hadien katto katne por ki kylla sniew noh, katba dang long na ka daw jong ka pop. Haba ngi shem na kitab Jingstad ka lynnong kaba 1 dkhot kaba 13 ka ong, ym dei U Blei ba thaw ïa ka jingïap. Ym dei U Blei ba thaw ïa ka jingïap. Hadien ngi peit na kitab Jingstad ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 24 ka ong shuh shuh, dei da ka jingbishni u ksuid. Mo dei da ka jingbishni u ksuid ba la wanrah ïa ka jingïap ha ka pyrthei. Hangne pat ka don ka jingkylli ngi, uei uta u ksuid? Ka Jingthoh Bakhuid ka kren shaphang ki mynsiem, kata ka mut ka jingthaw ka bym don ha ka met, ba la thaw da U Blei. Kine ki don ka jingstad bad ka bor kaba palat liam ïa la ki jong ki briew. Katto katne ki mynsiem ki leh pyrshah ïa U Blei, ki kyntait ban pdiang ïa ka jingthmu babha jong U Blei. Namar ba kim lah ban leh pyrshah ïa U Blei, kumta ki la phai sha ka jingthaw jong U Blei. Ïa ki mynsiem bymman la khot kumno? Ïa ki mynsiem bymman la khot bad la buh kyrteng da ka ktien ksuid. Ka mut u nongpynsniew. Mo u nongpynsniew. Katba ka kyrteng Soitan pat, ka mut u nongshun jong u briew. Ka don ka jingïapher. Uba ka jingtrei jong u ka long kaba ïaleh pyrshah ïa ka jingthmu jong U Blei bad ka jingbha jong u briew. Ha ka Jutang Barim, ngi na ka kitab kaba nyngkong, ka Jenesis ka lynnong kaba 13, dkhot ba 17 ka batai, ka lynnong kaba 3 dkhot 1 haduh 7 ka batai ïa ngi, ka ong, u ksuid la trei ha la ka kam naduh ba sdang. Mynba ha ka dur jong u bseiñ, u la shukor ïa u Adam bad ïa ka Im. U la pynsniew ïa ka saiñdur jong U Blei shaphang jong ki. Te mynta ka sngi sa ïohsngew da ka jingpule kaba ar ba u Paulus bakhuid sha ki shithi sha ki Roman u ong, baroh ki briew ki la leh pop bad ki la donkam ïa u Jisu. Baroh ki briew ki la leh pop bad ki donkam ïa u Jisu. Ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 24. Kam dei ba u briew um lah ban leh pyrshah ïa u ksuid. Hynrei u briew u tlot haduh katta katta, haduh ba bunsien u hap ha ki jingpynshoi u ksuid. U Jisu la khot ïa u ksuid u syiem jong kane ka pyrthei. Ngi ïohsngew na Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 12 dkhot 31. U ksuid u dei u syiem jong kane ka pyrthei. Baroh ki briew ki la pyndem ïalade ha u ksuid, bad ki la buh ïalade hapoh ka jingsynshar ka jong u. Teng teng u ksuid u kam ym tang ïa ki mynsiem, hynrei wat ïa ka met jong u briew ruh kumjuh. Haba ïohsngew da ka jingpule mynta sngi sa ïohsngew ba U Blei u la phai ki prophet ban ïalam, ban pynbiang ïa u briew ban ïalam sha U Blei. Haba ngi sngew ba u Moses u la jan ïap, u la pyntikna ha ki paid jong Israel, ki briew ki jong u. U la don syndah bad ki, u la pyni ïa ka mon jong u ïa u Yahweh, thik kumba u la leh mo, thik kumba u la leh. Ki prophet kin sa ïarap ïa ki ba kin ym hap ka tyrsim jong ki ksuid ban lait na ki pop. Te na kane ka daw ngi i ba u Moses u la kular shuh shuh ba yn sa wan u prophet uba kham paw uban sa ïalam ïa ki beit beit sha u Yahweh. Kata ka jingkular jong u Moses ka la sah ha ki Jiw haduh ba ynda wan u Ïoannis Baptis hapdeng jong ki. Kiba la suba ba ki la ong ba u dei u Messiah, kiwei pat ki ong ba u dei u prophet. Bad u Ïoannis u ong ngam dei. Ngi i ruh ha ka jingmihpat u Jisu, u Petrus u la ong ïa ki Jiw ba dei ma u uba kren ha u Moses, bad kumjuh ruh ha u Stephan. Te kumta ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka dei ka jingkylli ha nga bad ïa phi. Ïano kata ka jingngeit? Haba ngi i ka theme jong ka soba ka ong: Kynrad, ko Kynrad, to hikai ngi ban duwai. Na ka gospel jong u Lukas ngi la shim. Ban kynmaw ïa kata ba u Jisu u la hikai ngi kumno ban duwai man la ka sngi. Kum ki khun jong u Blei, to ngin ïa peit kumno ka jingjop khadduh jong u Khrist halor u ksuid, bad ha kaban sa wai ka pyrthei. Peit kumno ka jingthoh bakhuid ka kren ha kine ki dkhot. Ha ka kitab jong ka Jingpynpaw ka lynnong kaba 10 dkhot 20 ka ong: Ïa u ksuid uba la ïalam bakla ïa ki yn sa bret hapoh ka pung kyndok bari, ba meh ki ding. Hangta yn sa pynsaja ïa ki bad sngi bad miet junom la junom. Te ruh na ka lynnong kaba 21 dkhot kaba 4, u Blei un sa ñiad ïa ki ummat baroh na ki khmat jong ki. Bad kam don jingïap, ne jingïam shuh, jinglynñiar, ne ka jingpang. Te dei na kane ka daw ba ngi ïalum hangne kum shi ïing shi sem, ban wan ïa kñia ïa khriam, ban pan map na u Blei, ban ïoh ka jingkyrkhu, ba ngi pdiang ïa ka met ka jong u, ban shong sah ha ka met ka jong ngi. To ngin ïa shim bynta kane ka Mass bakhuid, ha kaba shitrhem, ban aiti ïa u Blei, kumjuh ruh, khamtam ka jingngeit ka jong ngi. Ïaroh ïa u Jisu Khrist. Edmund D Sangmani sa·ako namanina, bia accident man·e dongenga. Una Isol dangtape an·sengatchina. Aro Tengrik M Sangma uni porikkani somoirango be·en bimang an·senge poraina aro ia sal somoirango dingtang dingtang exam-rang segipa an·chingni chadamberangko an·ching Isolna pakwate bi·na. Jedakode Isol an·tangan uamangna namgipa gisikko on·gen aro uamangko patie Isol pakwate on·gen. Aro na·simangna jongada noabirang, chanchiao, kattao, kam dakgijao pap ka·beaha ine anga ku·rachaka. Angni dos, angni dos, angni dal·bea dos. Unon patia man·gipa Kumari, sa·grerang aro rongtalgiparangko, aro na·simangkoba jongada noabirang, an·chingni Gitel Isolo angna bi·chakchina anga mol·mola. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina. Aro an·chingni paprangko wate, jringjrotni janggiona an·chingko dilangchina. Amen. Kristo kasachakpo, cinta Kristo. Kristo kasachakpo, Salgio donggipa Apa, Abraham aro Moseni salrangoni nang·ko bi·na nang·ni mondolini ia tom·dakaniona kingking nang·ni Depanteni jagringo na·a manderangko seoke tarisoaha. Nang·ni ia manderangna nang·ni nosong nokon bo. Chingni gisik ka·tong gimikchi nang·na dangdike on·na aro chingna nang·ni ka·saa gita chingni songsulrangna ka·sana chingko dakchakbo. Chingni Gitel Jisu Kristoni bimingo chinga iako bi·a. Amen. Deuteronomy. Moses u la kren paidbah ong: U Trai U Blei jong phi un sa pynmih na bynta jong phi nongïathuhlypa ba kum ma nga na pdeng jong phi, na pdeng para jait jong phi, u keiñ phi dei ban shah shkor. Kumba phi la pan na U Trai U Blei jong phi ha Horeb, ha kata ka sngi jingïalang, mynba phi la ong: Ai ngan ym ïohsngew shuh ïa ka sur U Trai U Blei jong nga, lane ngan ïohi shuh kat kane ka ding, ïoh nga ïap. Te kumta U Trai u la ong ha nga: Ki la kren kaba dei, haba ki la ong kumta. Ngan sa pynmih uwei u nongïathuhlypa na bynta jong ki, uba kum ma phi, na pdeng para jait jong ki. Nga ngan buh ha ki ïa ki ktien jong nga ha shyntur jong u. Bad un kren ha ki ïa baroh kata kaba nga la hukum ïa u. Te jar uban ym shah shkor ïa ki ktien jong nga kiba un kren ha kyrteng jong nga, nga hi ngan sa pan jingkheiñ na uta. Hynrei u nongïathuhlypa uba nud ban kren ha kyrteng jong nga ïa ka ktien kaba ngam shym la hukum ïa u ban kren, ne uba kren ha kyrteng jong kiwei pat ki blei, uta u juh nongïathuhlypa u dei ban ïap. Ka ktien ka jong U Trai. Sngewnguh ïa U Blei. Tuba te Jisun kasani ko salan jiwina. Nangko wie cuidal patroronya getel ang biang. Kring ang biang. Nango ang salanti. Nangko wiwat nagate arona makatako. Nangtu bate gisik rong tagepa angkos kincina. Ang jang iko Jisu na on kanga rokos ki pratna. Ringi ang adia nango asalanti. Nangko wiwat nagete arona makatako. Nangtu bate dukjak nanamo ba anak berjawa. Pangcake sun kasani manga dalangen anga. Ringi anga ria anga ria. Nangko salanti, nangko ria anga ria. Arona makatako. Korintianrangna Rongtalgipa Paulni chittioniko poraiani. Na·simangni sintiani gri dongako anga namnika. Kimgijagipa mande, Gitelko maidake namnikatna man·gen ine Gitelni kamrangni gimin chanchia. Indiba kimgipa mande, jiktangko maidake namnikatna man·gen, indake a·gilsakni gimin chanchia, aro ua gisikgni ong·a. Kimgijagipa me·chik ba me·tra be·en aro gisikko rongtalatgipa ong·na Gitelni gimin chanchia. Indiba se kimgipa me·chik, segipako maikai namnikatna man·gen, indake a·gilsaknirangni gimin chanchia. Anga iako na·simangni namgnina agana, na·simangna champenganiko on·na gita ong·ja. Indiba lakni namgnina aro maikai na·simangni sintiani gri Gitelna binchipna man·gen. Isolni katta. Haleluya, Gitelna. Haleluya, Gitelna. An·chingni gisepo dongaha. Pilak uko ra·chakgiparangna aro bebe ra·giparangna Isolni de ong·china gita ua uamangna bilko on·aha. Haleluya, gitelna. Haleluya, gitelna. Haleluya, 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 gitelna. Sa dongchina. Johanni sea rongtala Nama Kattani bak. Jisu manderang sak 5000 on·ani ja·mano sagal nalsachi re·angaha. Uamang uko sagal nalsachi nike aganaha. Rabbi, na·a basako ianona re·baaha? Jisu uamangna aganchakaha, beben anga na·simangna agana, chinrangko nikani gimin ong·ja, indiba pitako cha·e okkani giminsan na·simang angko am·enga. Gimagipa cha·anini gimin chanchinabe, indiba jringjrotni janggiona dongkamgipa cha·anina gambo. Ia cha·aniko Mandeni Depante na·simangna on·gen. Maina Pagipa Isolan an·tangni bilni mohorko uo su·aha. Uamang Jisuna aganaha, chinga Isolni kamrangko ka·na gita maiko dakna nanga? Jisu uamangna aganchakaha, Isolni kam ian chong·motan, jeko ua ia a·gilsakona watataha, uo na·simang bebe ra·na nanga. Uni gimin uamang Jisuna aganaha, chinga nike bebe ra·na man·na gita na·a mai chinko dakgen? Na·a maiko daka? An·chingni pagitchamrang bakrao mannako cha·aha ine Sastro sea gita, cha·china uamangna salgioniko Isol cha·aniko on·aha. Jisu uamangna aganaha, beben anga na·simangna agana, Mose na·simangna salgioniko cha·aniko on·jachim. Indiba angni Pagipasa na·simangna chong·motgipa cha·aniko salgioniko on·a. Salgioni ong·onbae a·gilsakna janggiko on·gipa, Isolni on·gipa cha·anin angan ong·a. Uamang Jisuna aganaha, Gitel, ua cha·aniko chingna pangnan on·bo. Jisu uamangna aganaha, angan janggini cha·ani, angona re·bagipa sakanti mamung dakoba okkrijawa, aro ango bebegipa sakanti mamung dakoba ringna sikjawa. Indiba anga na·simangna agana, na·simang angko nikahaode, angko bebe ra·na nanggen. Beben anga na·simangna agana, bebegiparangni jringjrotni janggiko man·aha. Angan jringjrotni cha·ani. Na·simangni pagitchamrang bakrao mannako cha·baaha, indiba siaha. Indiba salgioni ong·atgipa cha·aniko, angni be·enko cha·gipa aro an·chiko ringgipa sakanti sijawa. Angan salgioni ong·atgipa tanggipa cha·ani ong·a. Ia cha·aniko cha·gipa sakanti jringjrotna tanggen. Je cha·aniko anga na·simangna on·gen, uan angni be·en ong·a. Jeko anga na·simangni a·gilsakni tanganina on·a. La lap ïa u Jisu sha shiliang ka duriaw. Ki la kylli ïa u, Ko Nonghikai, mynno phi wan ban poi, kumno phi wan poi shane? U Jisu u la jubab, Nga kren ïa ka jingshisha, phi la wad ïa nga ym namar phi la ïohi ïa ki dak ki shin jong nga, hynrei namar phi la bam ïa kito ki kpu haban da kdang. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba sep ei. Hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut. Ïa kane ka jingbam u Khun u Briew un ai ha phi, namar U Blei U Kpa u la shon ïa ka shap jingmynjur ha u. Kumta ki la kylli ïa u, Aïu ngin leh khnang ban pyndep ïa ki kam jong U Blei? U Jisu u la jubab, Kane ka long ka kam kaba U Blei u la kwah ba phin leh. To ngeit ha uta ba phah ma u. Ki la phai ktien, Dei ka dak aïu men leh ba ngin dup ïohi ïa u kpu, ba ngin dup ngeit ha me? Men leh aïu? Ki kpa tymmen jong ngi ki la bam ïa u manna ha ri kynjah, kumba ong ka jingthoh, U la ai ha ki u kpu na bneng ba kin bam. U Jisu u la jubab, Shisha shisha nga ong ha phi, ym dei u Moses uba ai kpu ïa phi na bneng. Dei U Kpa jong nga uba ai ha phi u kpu ba shisha na bneng. U kpu ba ai U Blei u wan hiar na bneng bad un ai jingim ha ka pyrthei. Ko Kynrad, ki la pan na u, to ai ha ngi barabor ïa une u kpu. U Jisu u la ong ha ki, Nga long u kpu ka jingim. Uta ba wan sha nga un ym thngan. Bad uta uba ngeit ha nga un ym sliang lano lano ruh. Hynrei kumba nga la ïathuh ha phi, watla phi la ïohi ïa nga, phim treh ban ngeit. Baroh katba U Kpa u la ai ha nga kan wan sha nga, bad ïa uta ba wan sha nga ngan ym kyntait noh. Nga long u kpu ba im uba la wan hiar na bneng. Lada uno uno u bam ïa une u kpu un im junom. Bad u kpu ba ngan ai ha u long ka doh jong nga, ïa kaba nga ai khnang ba ka pyrthei kan dup im. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Angni ka·sara, bebe ra·gipa sakanti, Jisu rasong. Jisu rasong. Jisu rasong. Da·sio krengo gilja a·bachengna skang, na·simangni ka·sabegipa parish priest, Father Matthew, na·songko katta rakachi aganoming. Aiao chanchisomana bia katta rakachi dale gilja a·bachengna skang ka·changjok ine. To gisikrangnga, da·si an·chingni ka·sabegipa pagiparangni saksa Pa Lochus. Sirakni sea nama kattaoniko quote ka·e aganengaming. Lochus dongama, Pa Lochus, nokrek. Degiparang je mangan, pagiparang detangna, dedrangna ka·sa doke sasti skia ine agana ong·a. Bini aganako knarin Fatherba rongtale rongtalgipa Yukaristiko ra·na nanggen. Chewing gum cha·giparangko rike galatangjok. Gua cha·giparangko rongtale cha·gepgepna nangja ine ka·changjok. Iskisana nangja, Father na·simangko ka·onange aganjaenga, indiba ka·saesa aganenga. Gisik sapanabe, Jisuna rasong. An·ching ia basao ba pandalo, mija Bristibar walo antamoni da·ona kingking tom·dake, an·ching Jisuni nama kattarangni dingtang dingtang katta bichongrangko ra·e, an·ching agan chanchibewalaniko dakengachim. Anga ka·donga aro bebe ra·a, na·simang bebe ra·giparang ong·a. Da·sio an·chingni pagipa Pa Lochus an·chingni gipin jatrangko tosusae aganengachim. An·chingni bebe ra·anirang maidake gipin jatrangming tosusae aganengachim. Anga na·simangko nike, aro na·simang iano mande bang·ako nike, angni aro chingni kamarangni aro na·simangni gisikrangba ka·srok ong·gen ine anga bebe ra·a. Maina na·simangni mande bang·e ia bakrao tom·dakanin Nokgipa Isolo bebe ra·ani chin ong·a. Aro Nokgipa Isolna okkriani ong·a. Aro Nokgipa Isolna ka·saani ong·a. Uni giminsa an·ching sal brina kingking uni kattako knana gita iano tom·dakaha. Anga bebera·a aro ka·donga an·chingni ia bakrao apsan tom·dake Isolni kattako knaani indin gri ong·jawa. Indiba da·alo an·ching matchote Isolni dingtangmancha patianiko noktangtangchi ra·anggen ine anga bebera·a. Aro na·simangko aro an·ching sakantiko Nokgipa Isol patichongmotgen. Da·alni katta bichong, na·simang baksa angni chanchirimpanide ia ong·engachim: Rongtalgipa Eukaristia. Iako ra·e, adita katta bichong, adita kattarangko na·simang baksa chanchirimpana anga da·o ia somoio ra·baenga. Da·sio angni agangimin gita, an·ching ia salrango salbrina kingking, dingtang dingtang katta bichongrangko ra·e, Isolni nama kattani bakoniko an·ching chanchibewalrongachim. Da·a bon·kame, an·ching gisiksan ong·e, rongtalgipa Eukaristini gamchataniko an·ching chanchibewalaniko dakna. Catechism of Catholic Church, CCni agana. Nambar 321oni 322rangona poraigenchim ong·ode, an·chingni ma·gipa mondoli indake skia. Eukaristian Katolik ba Kristianrangni janggi tangani ja·pang ja·dil ine agana. Ja·pang ja·dil Eukaristia dongjagenchim ong·ode, Katolik toromni mondolini bebera·ani indin ong·gramaigen ine an·chingna Katolik Katekism, Katolik mondolini Katekism segipa an·chingna indake aganenga. Uni gimin angni ka·sara bebera·gipa sakanti, da·alo ia an·chingni bebera·ani ja·dil ja·pang chong·motgipa iade Eukaristia ong·a. Iani gimin an·ching da·alo chanchigen. Angni ka·sara bebera·gipa sakanti, da·alo ia Katolik Katekismo seani gita ia Eukaristiani dongani giminsa da·alo an·ching iano tom·batokaha. Ia Eukaristia dongani giminsa da·alo an·ching iano re·batokaha. Ia Eukaristia dongani giminsa an·chingko Katolikrang ine aganaha. Aro ia Eukaristia dongani giminsa an·ching sakantian ma·giparang, pagiparang, chadamberang, bi·sarang, an·ching Isolni ba Jisuni bakrang ong·aha. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Jisuna rasong. An·ching nama kattao knana man·a. Johanni sea rongtala nama katta odhai 6o da·alo an·ching poraianiko knana man·a. Angni katta ong·ja, nang·ni katta ong·ja. Indake Jisu an·tangni katta. Ua aganaha, angan janggini cha·ani, salgioni ong·onbagipa ong·a, ine agana. Jean, ma·gitchamrang, Moseni chasongo bakrao mannako cha·achim, uamang siaha, indiba jemangan angko cha·a, angni be·enko cha·a, angni an·chiko ringa, uamang jringjrotnan tanggen, ine agana. Uni gimin angni ka·sara bebera·gipa sakanti, ia cha·aniko, ia ringaniko, da·alo an·ching ia Eukaristiao, je somoi an·ching ra·chakengachim, uako ra·chakenga. Uni gimin, an·ching iako name dake u·igenchim ong·ode, Isol an·chingna patichongmotgen. Niam Gitchamo Moseni chasongo mai dakachim? Isol Moseni ku·rangchi, jensalo uamangko Ijip a·songo nokol ritani somoio, uamangko rimongkatbaachim, Re·ongkata kitapo poraigenchimo an·ching nikna gita man·gen. Mose aro Aronna Isolni ku·rang aganaha. Nang·ni manderangko okamchimonge, mes bi·sako, bilsi 1 ong·gipa mes bi·sako rasote, boli on·bo ine agana. Boli on·e an·chiko, nokantini nokkingo, krongrango totbo, ine agana. Maina, anga salgioni sa·greko uamangona watatgen. Jemangan mes bi·sani an·chi uamangni nokrangni krongrango donga, uamangko Gitelni sa·gre nisiatjawa ine ian watchangani alaniko. Unode, uamangni dakgimin paprangna skimpilani chin gita, ia mes bi·sako rasote, ua an·chiko boli on·e, an·tangtangni nokrango, krongrango totaha. Je nokdangon mes bi·sani an·chi dongachim, Gitelni sa·gre ba Isolni sa·gre uamangko nisiatjaha. Indiba gipinrangko Isol nisiataha ine Re·ongkata kitapo an·ching poraina gita man·gen. Jisuna rasong. Da·alo ia mes bi·sa sawa ong·achim? Hibrurangna sea chiti an·ching poraigenchimode niktaina man·gen. Jisu an·tang ia Niam Gitchamo aganaha. Skangni niam gita na·simang mes bi·sako rasottaitaie boli on·na nangjawaha. Maina Isolni Depante anga mes bi·sa. Jringjrotna aro pangnajolna anga an·tangkon mes bi·sa gita dake mande jatna on·kangenga ine ua aganaha. Da·alo uni agana gita, ua an·tangko mes bi·sa gita, chisolo pakale, ua an·tangni janggiko on·chake, aro uni an·chichi an·chingni paprangko su·srange, an·chingna ua boli on·aha. Da·o Niam Gitalo an·chingni mes bi·sa Jisuan ong·aha. Uan uni an·chi aro be·en mes bi·sako da·alo ia Eukaristiao an·ching man·enga. Uani agana gita an·ching mes bi·sako rasottaitaina nangjawaha. Uni an·chiko nokkingrango tottaitaina nangjawaha. Indiba ia rongtalgipa Eukaristiao ra·anichi aro uni chisolo sichake an·tangni an·chiko pakalanichi da·alo an·ching sakanti uni bakrang ong·enga. Aro jedake niam gitchamo Mose aro Aronni ku·rangchi Isolni ge·eta gita chacha, uamang noktangni manderangni nokkrongrango, krongrango tota gita chachan, an·chingni janggio da·alo an·ching Jisuni be·en aro an·chiko ra·skaenga. Aro uangan ong·aigija maidakachim, niam gitchamo niatgenchim ong·ode, skangni chasongo, Moseni chasongo Isol uamangna ge·etaha, ganchiko rike, mes bi·sako rasote, ia ganchini wilwilao tote, be·enrangko uamang cha·rongachim, aro nokantini nokni, songni ba chatchi maharirang re·bajagenchim ong·ode, an·chiko pleto ra·ange uamangni nokchi, jemangan noko ia olakkiram nokona ba boli on·ram nokona re·bana man·jagenchim ong·ode, uamangko ra·ange uamangni nokantini manderango an·chiko totachim. An·chi maiko miksonga, ka·sara bebe ra·gipa sakanti? An·chi janggiko miksonga. Aro boli maiko miksongachim? Isol baksa aro mande baksa bakrimaniko. Ba name dake tale agangenchim ong·ode, Isol baksa, Isol aro mande baksa songgri grikaniko miksongachim, ba nangrimgrikaniko miksongachim, ba ku·monggrikaniko miksongachim, ba apsan ong·aniko miksongachim. Jedake niam gitchamo an·chiko uamangni nokkrongrango tota, manderangni ua sakki kia, Isol baksa mande baksa bakrimaniko ba songgri grikaniko miksongachim. Da·alo an·chingni ka·sabegipa Jisu, Gitel Jisu Kristo, uni chisolo pakale sianichi, uni an·chini pakalanichi, mande jat baksa bakrimaha, mande jat baksa songgri grikaniko dakaha. Maina songgri grikaniko dakachim? Ka·saaniko mesokna gita. Maina songgri grikaniko dakachim? An·chingna janggiko on·na gita. Maina an·chingna janggiko on·na gita dakachim? Ua an·chingna ka·saaniko mesokna gitasa. Jisu rasong. Jisu rasong. Uni gimin angni ka·sara bebe ra·gipa sakanti, je mandean ia cha·anina okkria, je mandean ia cha·aniko am·a, je mandean ia cha·anina am·sandia, uamang mamung saloba okkritaijawa. Je mandean ia cha·anina am·a sandia, uamang mamung saloba sijawa ine agana. Ka·sara bebe ra·gipa sakanti, da·alo ia cha·aniko am·na gita an·ching iano tom·batokaha. Ia cha·aniko cha·na gita ba bak ra·na gita an·ching da·alo iano tom·batokaha. Uni gimin angni ka·sara bebe ra·gipa sakanti, da·alo an·ching iako ra·anichi an·ching Isolni dedrang ong·gen. Iako cha·anichi an·ching Isolni manderang ong·gen. Aro ia cha·anichi an·chingko jokataniona rimangna gita man·gen. Uni gimin ka·sara bebe ra·gipa sakanti, an·ching rongtalgipa Eukaristiako ra·na pangnan simsakgiparang ong·a. An·ching Eukaristia ba Misa boli ine agana. Ia Misa boliko namen dake chanchigenchim ong·ode, bak bri ba dingtang dingtang bakrang gita, bakrangko dake, bakrang dake an·ching chanchi bewala gita ba nikna gita man·a. Skanggipa bako an·ching maiko nikachim? Kamal baksa, kamalrangko ia ganchiona rimbaaniko an·ching nika. Gitrangko ring·e, chrok mesae ganchiona kamalrangko rimbaaha. Ganchio, da·o chinga ganchio ong·jok. Ia ganchio Isolni nama kattako an·ching poraiaha, Isolni kattarangko poraiaha. Iarangko maiko miksongachim? Isolni ba Jisuni tangmitingo manderangna aganprakaniko miksongenga. Da·o Jisu dongjaha, Jisu aganprakna gita man·jaha, indiba 2000 bilsirangna skang, bia mande jatna angni da·o agana gita chachan, re·jojoe manderangna aganachim, manderangko dangtapachim, manderangko an·sengatachim, aro manderangna janggiko on·achim. Da·oa dongjaha, uako nikna man·ja, uni katta, uko grongna man·ja, uko dangtapna man·ja, indiba da·alo, uni ku·rangko an·ching iano Isolni nama kattakosan knana gita man·aha. Aro uni be·enrangni bako dangtapna man·jaha. Indiba ua uia, ua an·chingna ka·sakua, ua an·chingna simsakkua, aro ua an·chingna janggiko on·angkua. Uni gimin, uni sninggiparangko okame, bon·kamgipa meatamo, ua ia Eukaristiako an·tangni be·en dake mande jatna donangkuaha. Ua pitako ra·e, ua cha·angani, bon·kamani meatamo, uni sninggiparangko okame, ua pitako ra·e, okamchimonge, patie, Nokgipa Isolko mitele aganaha. Ian angni be·en. Ringchakaniko ra·e ua agana, ian angni an·chi, angko gisik ra·kande iako dakbo. Aro uko daktaitaichina ua ge·etaha. Da·alo, maina ua uia. Anga a·gilsako pangnajolna dongkamjawa mande ong·e, indiba ua an·ching baksa dongkamgen. Gisik Rongtalgipani bilchi. Aro ua ia rongtalgipa Eukaristi bimangchi. Dingtang bimangchi ua an·ching baksa dongangkugen ine ia rongtalgipa Eukaristiako an·chingna donangaha. Da·o ua an·ching baksa dongjagenchim ong·oba, ua an·ching baksa golpogrikna man·jagenchim ong·oba, uko an·ching dangtap dakjagenchim ong·oba, ua mande gita aganjagenchim ong·oba, ua an·chingna da·oba agankuenga. Uko an·ching da·oba dangtapna man·kuenga. Bano? Rongtalgipa Eukaristia. Uni gimin, ua kamalrangna dingtang mancha bilko donangaha. Da·o kamalrangni bilchi, kamalrangni bimangchi, ua an·chingna parape·enga. Kamalrangni bilchi, ua an·tangko manderangko dangtapna gita ua jakkalenga. Jedake niam gitchamo, ma·giparangni, pagiparangni ku·rangchi ua an·tangko parape·a gita cha·cha. Jedake Mose aro Aronni bilchi ua an·tangni be·en aro an·chiko mande jatna on·a gita cha·cha. Da·alo ua rongtalgipa Eucharistni bimangchi an·chingna janggiko on·taienga. An·chingna ua an·chingni janggini cha·aniko uni sepango re·bana gita an·chingko dakchakenga. Uni gimin, angni ka·sara bebera·gipa sakanti, da·alo an·ching iano tom·dakengon. Jisuni agana gita, Jisuko manderang am·sandie, sagal nalsa chi re·ange bakrachi re·ange, betongo am·sandiengachim. Bachi Jisu re·angjok, bachi katangjok, am·sandie, jro jro sandiangaha. Indiba uamangni sandianiko Jisu kusi ong·jachim. Maina kusi ong·jachim? Mingsani gimin kusi ong·ja. Mande ong·ani gimin ong·ja. Uko am·sandiani gimin ong·ja. Mande bang·ani gimin ong·ja. Indiba mingsani gimin Jisu uamangna kusi ong·ja. Maini gimin? Na·simang angko am·enga, angko bebera·ani gimin ong·ja. Chinrangko, indiba chinrangko nikani gimin. Na·simang angko am·sandienga ine ua duk ong·e aganaha. Uni gimin angni ka·sara bebera·gipa sakanti, iano re·bagipa sakanti, aro gipin toromrangba dongenggen. Hai an·ching an·tangtangni bebera·aniko nipilna. Jisuko an·ching namgnina okam am·jana. Pitarangko man·ani mangmang okam am·jana. Indiba uko bebera·e an·ching uko am·sandina. Bebera·e uko am·genchim ong·ode, ua an·chingna patigen. Bebera·e uko sing·genchim ong·ode, ua an·chingna patigen. Bebera·e an·ching uo bi·genchim ong·ode, ua an·chingna, an·chingni am·anina, an·chingni am·sandianina, an·chingni bi·anina, ua kusi ong·gen. Ong·jaode an·tangni namgnina pitarangko ba aiao inmangipa kamrangko nikani mangmang, manderangni re·angani re·pa mangmangaiode, an·chingni janggi tanganina, Jisuko am·anina, Jisu an·chingna kusi ong·jawa. Uni gimin angni ka·sara bebera·gipa sakanti, da·alo, an·ching iano tom·dakengon, hai an·ching an·chingni bebera·aniko nipilaniko dakna, angni bebera·ani baditana kingking ning·tua, angni Jisuko am·sandiani baditana kingking, anga bebeo am·sandienga. Ong·jaode an·chingni sal bri iano tom·dake re·baani namgni ong·jawa. Uni gimin angni ka·sara bebera·gipa sakanti, da·alo an·ching Jisuni kattako knaenga, aro Jisuni be·en aro an·chiko ra·chakenga, an·ching iako ra·chakengon, an·chingni ka·tongrango pangna jolna dongkamna gita una roomko on·a, ba una biapko on·a. An·ching salantian ia salrango rongtalgipa Eukaristiako ra·chakaha. Maini gimin adita manderang kusi ong·ja? Maini gimin nokdango susu jingjing ong·enga? Maini gimin a·songo susu jingjing ong·ani, dakgrik su·grikanirang donga? Mingsani gimin, Jisuko rongtalgipa Eukaristiako an·ching an·tangtangni ka·tongo pangna jolna dongkamna gita biap on·ja. Beben an·ching ra·chaka, Jisuko ra·chaka, Jisuko nokchaka, rongtalgipa Eukaristiako ra·chaka, indiba Jisu dongkamna sikachim, Jisu dongkamna sikachim, indiba an·chingni janggi tangao, an·chingni kamrangchi Jisuko an·ching rike gala gita ong·enga. Jisuko rike gala gita ong·gen. Jedake Jakius jensaloba bia Jisuko nina gita am·sandiachim, Jisuko nina am·sandiachim, chonbeani gimin, kan·dikbeani gimin, ua bolo ki·wek bolo gadoe Jisuko, badi gita re·baenga, ua nichaksoengachim. Jisu maiko agana, Jakius ong·onbabo, anga da·alo nang·ni noko donggen, ine agana. Ua gita cha·chan, Jisu an·chingni na·ao, na·simangni noko dongkamna sikachim, angni noko dongkamna sika, nang·ni noko dongkamna sika, nang·ni ka·tongo dongkamna sika, indiba, badita salna an·ching bina biapko on·gen? Badita salna an·chingni nokdango Jisuna biapko on·enga? Baditana nambatgipa Jisuna an·ching kutturiko tariaha? Nambatgipa kutturiko nang·ni ka·tongo tarigenchim ong·ode, Jisu pangna jolna an·ching baksa dongkamgen. Aro Jisu an·chingni ka·tongo una kutturiko tarie, Jisu an·ching baksa donggenchim ong·ode, an·chingni janggi tangao, maming saloba an·ching branggiparang ong·jawa. Maming saloba an·ching bilgrigiparang ong·jawa, indiba bilakgiparang ong·gen. Branggiparang ong·jawa, indiba rama kakketko re·ruragiparang ong·gen. Uni gimin angni ka·sara bebera·gipa sakanti, an·ching Jisuna pangnan kutturiko tarie dongkamgiparang ong·na. Je mandean Jisu Nokgipana kutturiko nokdango taria, uamangni nokdango pangnan kema ka·ani, ku·mong nangrimani, aro kusi ong·ani donggen. Ong·jaode, Jisuna kutturiko donjagenchim ong·ode, biapko donjagenchim ong·ode, nokdango susu jingje ong·ani, chu ring chu peke ong·ani, dakgrik su·grikani, dedrang baksa meli nangrimgijani ong·gen. Uni gimin angni ka·sara bebera·gipa sakanti, da·alo na·simang iano re·baha, hai an·ching Jisuna nambatgipa biapko on·e, un baksa agangrikna, un baksa golpogrikna, una biapko on·e, uko pangna jolna dongkamna gita an·ching dakchakna. Ka·sara bebera·gipa sakanti, da·alo na·simangna, dingtang mancha bi·naska, jedakode, Isol, na·simangna, angna, aro a·gilsako donggipa gimikna, jaksrame patigen. An·chingni gisepo, an·chingni Khasi jong-ada, no-abirangba donga. Da·sio Father John Paul uamangna aganaha. Aro anga bebera, ka·donga. Uamang iano donga, aro John Paulni agangipa kattarangko uamang u·iengenok ine anga chanchia. Anga alamala bang·gija kattarangko angoniba, Khasi angni ka·sara jongada noabirang, uamangnaba on·titi aganna ska. Ko hynmen, ngi la sngew ka gospel katkum Yohanes, lynnong 6, ki dkhot 51 bad 52. Nga long u kpu ba im uba la wan hiar na bneng. Lada uno uno un bam ia une u kpu, un im junom bad u kpu ba ngan ai ha u long ka doh jong nga, ia kaba nga ai khnang ba pyrthei kan dup im. Te ko hynmen ko para bangeit ha Jisu Khrist. Let us ask the God with a thirst. Ma, angni ka·sara, lada ngi thrang ha u Jisu, lada ngi wad ia u Jisu ba thrang, U Blei un sa kyrkhu kyrdoh ia ngi. Lada ngi wad ia u da ka jingngeit ha U Blei, un sa kyrkhu kyrdoh ia ngi. To ngin duwai ha U Blei khnang ba U Blei un sa kyrkhu kyrdoh ia phi baroh. Ka·sara jongada noabirang, hai an·ching Nokgipa Isolo dingtangmancha bi·na. Nokgipa Isol an·chingna ka·sachake, an·chingna bi·chakchina. Nokgipa Isol an·chingna ka·sachake, an·chingni dingtang dingtang neng·nikani somoirango an·ching Jisuona re·bae, uni kakketgipa dedrang ong·e, an·ching una okkrigiparang ong·na, uko am·sandigiparang ong·na, aro una ka·sagiparang ong·na. Jisu an·chingna, na·simangna, aro an·ching sakantini nokdangna jaksrame patichina. Jisuna rasong. News ko, pa ong·gen ine ku·rachaka. Anga janggi tanga dipet nang·na ka·sagen aro nang·ko mande ra·gen. Rikrangchiko nang·ni jik ine ra·ama, aro nama namgijagipa somoiosa aro an·sengao anga ka·sana, mande ra·na aro krai anga jakana. Anga Nikseng, chiko angni jik, nama. An·sengao, watna biko. An·sengao anga nang·na pangnan bebegipa ong·gen ine ku·rachaka. Anga janggi tanga dipet nang·na ka·sagen aro nang·ko mande ra·gen. Na·a aganbo iako. Anga Rikrangchi, ko. Anga Rikrangchi Niksengko angni se ine ra·a aro nama aro namgija somoiosa aro an·sengao anga nang·na pangnan bebegipa ong·gen ine ku·rachaka. Anga janggi tanga dipet nang·na ka·sagen aro nang·ko mande ra·gen. Okay. Na·simangna patichina. Jeko Isol nangrimataha, uko mande ekgrikatjachina. Pagari bai sini kami pada jini. Amen. Da·o bia kal Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo uamang an·tangtangni ka·saani aro bebe ong·ani chin gita ia jakstemrangko, da·o patigipa jakstemrangkode saksa sakgipinna on·atgen. Father da·o jakstemrangko ka·sapae patiari mittelgenchim. Abirang, bi·bo maikai angni aro na·simangni boliko bilaksranggipa Pagipa namnike ra·chakgen. O Gitel, nang·ni ganchiona chingni ra·bagipa on·anirangko namnike ra·chakbo. Aro uarangko chingko jokatgipa sakrament ong·atbo. Chingni Gitel Jisu Kristoni bimingo chinga iako bi·a. Amen. Na·simang baksa dongchina. Isolona gisikrangko de·dona hai. An·chingni Gitel Isolko mitelna hai. O Apa, nang·ni ka·sara Depante Jisu Kristoni baltipachi, je somoio aro jeoba, chinga nang·ko mitelna kraa aro kakket, aro chingni naljokanina namgni ong·a. Ua nang·ni Katta ong·a, uni jakchi na·a gimikkon dakaha. Ukon Jokatgipa aro Piokgipa ine na·a chingona watataha. Gisik Rongtalgipani bilchi, mandeni be·en bimangko ra·ai, ua me·tra Mariao atchiaha. Chingni namgnina ua chisolo an·tang jakrangko bawange sichakaha. Siako amaha aro chakatpilaniko parakataha. Nang·ni namnikako chu·sokate, ua nang·na rongtala jatko man·aha. Uni gimin pilak sa·grerang aro rongtalgiparangmung nangrime, chingaba uamang baksa nang·ko rasong chate ku·cholsan inchroa. O Gitel, na·a rongtalsranggipa aro pilak rongtalani chimik ong·a. Nang·ni Gisik ong·onbae ia on·anirangko rongtalatchina, maikai chingna iarang chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilna man·gen. Ua an·tangni skachi duk chakna re·nasio, rutiko jako ra·ai, nang·ko mitele uko patiaha, aro pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·ai cha·bo. Maina ian na·simangna on·chakna sigipa angni be·en ong·a. Cha·man·o apsan dake ringchakaniko jako ra·ai, nang·ko mitele aro de·miteltaie uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·ai, ianoniko ringbo. Maina ian angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi, paprangko watanina, na·simangna aro pilak manderangna rugalna sigipa angni an·chi, angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani ning·tuaniko aganprakna hai. O Apa, uni sichakako aro chakatpilako gisik ra·ai, janggini rutiko aro naljokani ringchakaniko chinga nang·na on·a. Nang·na dangdike on·na aro nang·ni mikkango chadengna chingko kragiparang ong·atahana, chinga nang·ko mitela. Chinga nang·o mol·mole bi·a, maikai Kristoni be·en aro an·chini rengsiko man·pae, chinga Gisik Rongtalgipani bilchi bebegipa nangrimaniko man·gen. O Gitel, a·gimikni nang·ni mondoliko gisik ra·bo. Chingni Papa Francis, chingni Bishop Wilbert Marwein, aro pilak kamalrang baksa, uko nang·ni ka·saanio chu·sokatbo. Chakatpilna ka·donge tusigipa chingni jong abirang aro pilak sigiparangko gisik ra·bo. Uamangko nang·ni teng·ao rimangbo, chingna pilakan ka·sachakbo. Maikai chinga na·a jringna ka·sabegipa Isolni ma·gipa me·tra Maria, uni segipa rongtalgipa Joseph, majawachittarang, aro pilak rongtalgiparang baksa jringjrotni janggiko man·pana aro nang·ko de·mitelna aro rasong chana man·gen nang·ni Depante Jisu Kristo. Uni bimingo, un baksa, nang·na O bilaksranggipa Apa, rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro de·mitela jringjrotna. Ong·china. Amen. Chinga nang·o mol·mola, pilak namgijaoniko chingko jokatbo. Chingni salrango chingna tom·tomaniko on·bo. Aro nang·ni ka·sabegipa dakchakachi, paponiko aro pilak tom·tomgijaoniko chingko jokatbo. Maikai chinga salgini katchaniko aro chingni jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Gitel Jisu Kristo, na·a watatarangna aganaha, angni tom·tomako anga na·simangna pakwata. Angni tom·tomako anga na·simangna on·a. Chingni paprangko da chanchibo. Indiba nang·ni mondolini bebe ra·aniko nipabo. Nang·ni namnika gita ua tom·tomchina aro nangrimchina ka·sae on·pabo. Na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomani chinko on·grikna hai. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, man·giparang an·senga. O Gitel, chingni jokatanina ia dakchakaniko on·e, na·a chingko bilakataha. Ia Eukaristiachi bebegipa bebe ra·aniko a·gimikchi giproroatna gita dakchakbo. Chingni Gitel Jisu Kristoni bimingo chinga iako bi·a. Gitel na·simang baksa dongchina. Bilaksranggipa Isol na·simang sakantina patichina. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimingo. Jisu asong tetap.